A Congregación Cristo Fuente de Agua Viva b'ay Yula Cheque. Hoq cha' sconferencia yet 11 al 13 de abril yul ab'il ti'. Predicador awteb'il, aton pastor Pascual Juan Juan, hoq tit b'ay Santa Rosa Morelia, Nebaj, El Quiché. Axa tema hoq kuylayoq: Marcando la diferencia. Marcando la diferencia. A grupo invitado, aton heb' Amaneciendo con Cristo, hoq tit heb' b'ay Aguacatán, Huehuetenango. Aguacatán, Huehuetenango. Yorail aylal, 7 de la noche, 9 de la mañana, 1 de la tarde. Xan invitado masanil heb' creyente k'al heb' manto creyente.